Dulu terasa bicara, yang pertama banyak kenal, yang kedua lancar waktu bicaranya. Apa kata? Apa kata? Apa kata? Iyo, itu boro ni ro. Wassemmang. Wassemmang. Iya, betul. Lewat ya, Pak. Iya. Dia kan jalan sendiri, Mas. 10 menit ini. Oke, jokkana naseng mala nanre nyarang. Ya. Ko makan tahu dukunya rapi. Nah, wettukku naseng. Tapi setelah 10 menit. Wettukku naseng jokkana mala nanre nyarang. Wah. Naseng malam, malam suara. Sujangan kita, Mas. Na ero sujangan ngaji wolu. Mala besi naseng jiwa-jiwa. Lo kan le, semua bela tona naseng pole. Di matteru tona naseng. Matteruna gora te makkeda, "Ketuye, ketuye, ketuye." Najaji basi patukeng mabang. Ah, sisanna naseng na siro kau, matteruna lutturika naseng ro sujangan ero. Pak, pak, ketuye culeko na naseng. Iya, apa malaka ibi ceddi urang pun naseng. Nappa kancong naseng. Piri-piri ku monrikku naseng, papa ku monrikku naseng kada kabar ke itu, lo ka jo mala nanre nyarang, ya. Serius ni toh? Itu sih mala nanre nyarang na naseng, massangki na massangki. Penno ni naseng, penno ni karukku naseng. Jadi wettunna penno karukku, Iya. Labutonya sana pura ni banda naseng. Nah, lona sio i naseng karukku, na naseng na dijega apa sio uruntu. Iya, pala pakutti naseng de tokka uruntu, nakkana wita ko malampe-lampe mabolo e banyu, tappa ujeppu naseng wasiorang i naseng karukku. Iya. Ah, iya, lettuna naseng bola wita yang labo. Ula bolo, ula bolo. Ula bolo, ula wasiorang karukku naseng di lettu mana bola yang kamati ni ulai naseng dia ni kacau. Wah, dia orang gemput tuh. Pas lettuka bolae naseng, tolikkiki ni nyarakku, makkarekana naseng dua ada nyarakku. Nasappana naseng anu bukan tettana nanre nyarang, mattettana nanre nyarang, tadi lo wappalang ni. Apa bitiku sih seru naseng wappalang di mattettana nanre nyarang naseng. Matempo di, matempo ya. Naseng ki, itu lagi. Purani ero naseng tappa manu. Indena bola naseng. Makkedaka, "Lokka no cemme to." Makkedaka naseng, "Ais, manu ni je lukue." Makate lali pole maneng rijarang. Nappaka naseng na lo no saloe. Nappaka mani rubu aje naseng mangau mappakkue. Makkedaka naseng, "Lo manre kai?" Iya. Coba-coba aku na naseng. Iya. Kita lo le silessureng temu. Mai nonoka naseng wala tu mewanu tungka tu mesina naseng mau pi pada mau capai pon. Tempo, Pak. Gempu, Pak. Magempu ni. Baja si, baja ikan ni naseng ni gora. Wennina rigora-gora naseng ero. Hansi naseng baja, pala si. Oke, makkebbu pala, lo 17 Agustus. Ah, apa bajana naseng. Lokkana mala. Lo na malau. Iya. Maneng kawalu pe pacce bangku. Iya. Terpaksa naseng ro wono asale naseng na lekar naseng. Matteru bang reddu naseng na. Wassemmang te. Takku reddu bang naseng ro wena wassemmang te. Beda lo kamu apa? Sana mana? Sana mana? Bapak. Beda lo kamu apa? Ura naseng ro. Lettu si kapo, nasenna. Lo nappu iyaro, eh. Lo nappu iyaro, na jadi ga bangkungnge nasenna. Tappa lo ke batu cedde guru tatti naseng cappana mappui ni. Naro ku simpul mi lettu cappana naseng mappui. Iyaro. Lu simple. Desa kana sen. Pura iyaro naseng. Apa bajai? Hai. Engka naseng. Apa ero manu to kaje na naseng udah. Tanga ero na manukku naseng. Iwan ni lima mo naseng. Iya sui naseng. Tellu mani mo. Berarti nanre pararang si. Iga pararang manre? Hai. Ora na kare jombo uruntu ko matu naseng de lamu unoko. Jaji wettang meni aju na naseng aju Cina ro bappa ke kasihan naseng tang metere naseng. Karekana sa uruntuko unoko. Makkarekana sa lettu ko bola-bolaku tappakkare ana manukku naseng sijju makkarekana sa nanre pararang. Witana pararang naseng di ko pararang. Ulellunna naseng. Wah. Lessina bali lari pararangnge, tapi malessi toka larinna. Odo, lessina lari pararangnge, iya malessi to. Sisele kasi liweng na. Sisele kasi liweng na situ pararang itu lessina lari. Wah, wah, keren deh. Mana dong, udah mantap banget tuh, mana mampir naseng deh lo tuh kan. Urero. Ais. Iro ro anu na lessina lari na nasa. Sipatu ni ka kurda na. Na jauh ni ka malari ku tanah lapang, nasapa sipatu ni ka. Ais. Mana ke larinya ni coba kalau kira orang? Lari to kami ni coba kalau pulang. Nah, itu tuh. Pas lokal mette nasa kuriase pakai kene lari na taro lupa manihan doe orang. Lupa to kan. Jadi lupa, nasapa lokal depan anak orang. Iya lu barang nasa tepana narine, iya tepaku sedde. Ih, baru nyapa kayak ini cerita. Mereka tahu dong. Dia tuh, dia tuh. Kan nani menne? Dua siti. Apa baja? Dan itu Indo Sale naseng. Itu Indo Sale apa belum apa? Iya. Nah, itu Indo Sale makkeda, iya Wassemmang, terlambat ni tu usaha. Dan topi na iya nanina ucana lettu ko pasae. Itu uwang. Nah, ero apa na naseng? Ah, tiba. Mabbendi ki je naseng. Ai, mabbendi ni Indo Sale naseng ku bendi, upatti copo na bendi naseng mbak nyarang. Hai, iyaro nyarang ku naseng di wala sina lari. Itu bunga itu makkeda bami, sup, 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 sup. Lettu pasae naseng apa ni Indo Sale dia. Mana tak bami. Saya sering kali ngadang kok. Tidak ada yang bisa dipetik. Orang kemana saya taruh angin? Ah, tiba. Barang. Oh, lu. Ya, tinggal ada kemana? Malas silat. Ada ya. Mau malas silat. Itu bunga itu makan sup, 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 sup. Tapi, wah, babi. Urang ero. Iya. Makanya Indo Sale, akan aku apa Wassemmang. Iya. Tinggal melihat apa, orang pun taruh angin. Saya aku mah apa kita tulis bawa nanti. Lesu kana naso runtu sipuro la bali di mamusu tau. Ah, leso kana naseng, dero kapan nisseka naseng matteru to kana timba naseng. Wah, itu biluruna naseng taddenna bareng itu berlena uburu naseng nappa ubotirang kae. Tabe ke biluru tadde bareng. Nah, nisseng iro kamu ngeri nasa kami guru na, perlu ngempatu na kaya narimpun ke sana. Itu pada cubika tu. Pada cubika nasa narimpun ke kapan nasa di nana biburu apa kami ni rimpun kan. Na utangkis na sebaja guru na tabur-buru nasi ro ni. Ah, cubika ni. Wah, iya, Mas. Iya, sai. Aja iku maina nasa sering napa madiri kone makkeda naseng de tabarakaki lokale sih ya. Jadi betul nang lo nara kena dendre. Aku di sini teman-teman. Eh, dia mana? Pak Biri itu, oh, kamu tuh itu syukur. Asal tuh nih boleh. Ya, asal iya bicara ini. Iya. Oh, las tuh nih boleh. Iya, betul nih boleh. Betul nih boleh. Iya, boleh nih boleh. Boleh nih boleh. Nah, mabbicara sih, teko maccarita. Aku boleh. Jelas, jelas, masih. Makkeda, eh, iya, ku je na namu dina seliwa mana je nemu iko. Iwa uku mana? Iya, kepo lah. Iya, riolo nasi di jamme dulu. Pemakai punya polisi je, ini tuh kamu jamme. Tunggu sampai su anakmu kuru bero itu nah. Besu nasa. Kalau kasih di kota tangga. Pokoknya kacau. Pokoknya kacau, Bang. Jangan sih. Tapi nggak satu pun di luar ini. Apa namanya, Bang? Ini kan si anak itu kan jadi. Penasaran, lo mau huru minum nih. Ero pora kan, pora nasa metu ka ikan me baru, wae. Iya. Eh, bebe itu nasa nangkor, ubero. Ubero. Ya, napa nasa nana? Iya, nasa nana, tilo ni mewa kami, dan sesian metu je na kedulu mewa, kau ni. Dari kacau, dari. Lettu ni, kapan? Iya, lettu ni. 15 menit.